Ham la telo ni, i lao pa lao la mo. Pasa ma? Pasa ma? Pasa Angkit pale. Pasa Angkit? I lao ma muan paksa la de. Ba ane. Ao, pasa po pale? Pasa po pale? Nung ni lao salad. Salad? Pasa Angkit ma muan salad. Mo pasa po le ni? I lao yanaman ma salad. Salad? Salad. Pasa Angkit ma salad. Salad. Man la. Salad. Pa yo, pan tham long mong na le, no? Ơ, yan long mong na mo, yan mong na mo, kan nong sai. Mong na mo. Ơ. Yo long mong na le. Ko keng Udomsai, no. Hot buk teng Udomsai. Ko ba. Meti lo chak yo. Ơ, lo chak yo. Ani suap mong. Ja tahu ni an 1 mong kap 15 nathi, rot ke ta mo thit 4 mong. Rot ke ta 4 mong 40. Pale yang ke, mong kreng, 2 sua mong kreng ne. Mi hui tu ma, kang ki. Rat tu. Ko ya kung i, ko mo, ko ta cuman, no. Ko ta cuman, no. Me kung mi. Me ya ho. Hui nong ke. Al ko, me ya ho. Hui be. Ko gitu.